Nap mai, haba Akashvani Kohima. Gakuk len anbu ok, hajani ma haba nga, hat nyeu nap, hibak shat kubu minit haba anbu nga ngui bu majami, shanap ba jinai Phom kapjan shang jong bang nyi ba. Sa jang thu, El Hiong ho mai dan han. Shong ai shong nyi sa mak thu. Union Home Minister Amit Shah ho mai, Assam mai, Lachit Borphukan Police Academy lagai apa majami, housing projects thu shingai shi, jong nyam yong hong diki. Lai ki hikon hada SCERT kubu advisor, Kekhrielhoulie Yhome ho mai, lailam ki hikon haba ya, pamai han tang hu ba, hada nok nyu tai shi ran shingai shi, sham nyu long ba huk, le shi nyi bai shai e diki. Hada Nagaland Congress khung amai e blai, shini jinai ka maka, gong hanai India amai langkham kunyu ba, makhung hada shakung nyu thu mang tekan khe ba mong shang han dai diki. Lek ba sa jang thu. Union Home Minister Amit Shah ho mai mani, yoba igi ai tamba Lachit Borphukan Police Academy lagai apa majami, Dergaon lai, Police Academy Housing Projects thu shingai shi, jong nyam yong hong diki. Kapjan hibak ka Union Minister e blai, Assam a long i shu lang i ta ai bung ai le dai bini ki, hada Prime Minister Narendra Modi lai gang thum phang ka state ai jingmai gang mai nyok ai lai ok ba nyi bai shai e diki. Babau Shah e blai, Prime Minister Narendra Modi, papa khe ba ho mai state ai nyu ba gan le khung thu, kam ba gai shi jingmai ya han mong ba nyi bai. Hada long shi shingi, la i long na no tai han la ba haba yau e diki. Na to i, Union Minister e blai, Center ho mai state anyai tai shi ran shingai shi, lop crore, lakh jam shu an tamba dan hu diki. Lai ki hikon hada SCERT kubu advisor, Kekhrielhoulie Yhome ho mai, lailam ki hikon haba ya, pamai han tang hu ba hada nok nyu tai shi ran shingai shi, sham nyu long ba huk nyi bai shai e diki. Northern Angami, laigang mong jam ami, puni ba shat ba bu ba nyu bang thai kapjan ya ba hibak ka ba bai, nok nyu ho mai, lailam ki hikon lam ka nyai shi shi hong ngai shingai shi thong diki. Hada haba bang thai kapjan mani Chedema jingshu lai ya diki. Northern Angami Moitoi a state capital ka shan dai shi nyu ba nang ka, ba bai laigang hanau thu ka, chu tai mong tai, tha shi ngoi shi, hada libu shi nyak thu ka, gang thum shu shi nyu wan shingai shi, thong ba shu diki. Ba bai jum ka, ngoi ka han shingai shi, mangkhang long ba tu ta, haba ok ba tang nang khe han thong diki. Ba bai e blai, shini nok nyu i, shimai na gai cha ang ba tai ba thu ka na gai, shi jau, lai ki hikon nying tuk man tuk ba shi nyak thu ka mun, na nyi shai e diki. Doctor Yhome, technology ho mai, lailam ki hikon phi ka, long i chai lai ya ya ba gam hu ba ka shan shi, shung nyu gai shi, COVID jam din phai ka, machine hada digital ho mai, long i nang lai shu ba nyi bai shai e diki. Na to i advisor ho mai, shokali lai bang sham thu lai, nying tuk man tuk ba nyu phu thu, nyu lang mo, long shi shingi, private lai bang sham ka nyai shi mong shu ai dai ba, mong shang han dai diki. Hanang ka ba bai, shokali lai bang sham thu lai iyan, ha shi thu long i ga mu an shingai shi, khum ba tan hu diki. Nagaland Congress khung ami e blai, shini jinai ka maka, khung hanai, nang lak thu i na mong ba shakung hada kapjan thu tam thu, India amai langkham kunyu ba makhung hada shakung nyu thu pan dikhan khe ba mong shang han dai diki. Congress Bhawan Dimapur lai mani Congress membership kapjan abai jong bang ba hibak ka, Nagaland Pradesh Congress Committee kubu Working President C Apok Jamir e blai, shakung nyu hanai jinai nyu hi jong hada gai ba gang lam thu, mang dikhan shingai shi khe ba nyi bai shai e diki. Pai tai ba Rajya Sabha kubu MP, Babau Jamir e blai, haba membership drive ya blai makhung a, nang lak phai e long ran shingai shi na gai, shi jau, bu hu nang lak thu ka, mong shin pho ka ran nang ka jong bang bai shai e diki. Congress Party ami, tikai tu ba tau mai thu ka shan shi, Babau Jamir ho mai thai ba thu ka, chu mi ba mai han tang an shingai shi, shang bong hang i ba, langkham lung ba, hada, nok na thang ba thu ka, nyo sha mai shu ba jong han dai diki. Akashvani Kohima kubu shachang thu na to i shom nyi ba. Haba shachang thu shulang e leku bunyu jema, X handles AIRNewsAlerts hada AIR_Kohima lei meja tang okhan. Hada haba shachang thu News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima homai yo pang okhan. Ao laigang pangthai am mani Dr. Imkongliba Memorial District Malisham Mokokchung ai, tingba thu ga gaihan doctor chomi yuba kai changsi nasuba kashansi, gangleng shungphung ai tai dike. AKM amai President Lanutoshi Aier e belai, AKM homai department am ga IMDH Malisham ai, tukgaiba mongsang nang e ai hedibi shijau chomi suba ni dat pe tai phei katang kau, thong nasangba e da mong katangai daiba han dai dike. Baba Aier e belai, haba shai dau kashansi mani department gaba mebu thu, Ao Senden, Watsu Mungdang, AKM hada IMDH gaba officials thu hada DC Mokokchung omsi shathai u dike. Haba shathai hibak ga department homai IMDH lei lumi doctors thu changsi sunang kehen tamba tan hi dike. Shijau AKM homai department am ga haba shalai ga nyangai mang sutha si ga agitation nadoi gaiye tai kahan shai e dike. Chief Minister lei advisor hada IDAN gaba chairman Abu Metha hada TaFMA gaba chairman Theja Meru ni hat ni ni Australia lei Adelaide Fringe Mo hajani mahaba nga ga official yan gaisi shai om dike. Baba Metha ya haba mo ga khai gaiye dikba mebu thu ma, hiki hik a ga shandaiba maiba nyuhan lam aban singaisi jutai handaiba nyu dike. Babai shathai lam lau lau ga hanya ba majami, longba mebu thu hada libu yan thu ga Nagaland haba ya tourist thaising hik gaisi ni bai shai chom ga nying hu dike. Nadoi TaFMA gaba chairman Theja Meru homai Nagaland ai lokhi hai lakdau hada entertainment phi ga anyai tuk okhan wong nyuba haba yau chom ga han dai dike. Spear Corps gaba General Officer Commanding Lieutenant General Abhijit S Pendharkar homai Rangapahar Military Station Nagaland gaba chongbang da bike rally kilometer kho cham ma shai abai chongbang dike. Haba ni 15 rally ya Vijaynagar Arunachal Pradesh lei chongbang da states thu shu tha si lei tai kahan nike. Hada haba len haba cham ni Rann of Kutch Gujarat ngoi kahan tan hu dike. State ni mong a kamun kilometer pagshep 550 tam ok dike. Hada haba rally ya do taiba gi shan thu chom 200 manyai si pai yai hanya ai taiba nike. Consumer Affairs Minister Pralhad Joshi e belai, Sokali homai phai sakba sinyak thu ga yai si mabu nyu ai gan ba majami, hung ba lam gaba yang ai du an singai si la nai su da dagai dai ba ni ba sha e dike. Ministry haba sha a mani World Consumer Rights Day ga shan si video homai shathai ya ba hibak ga e dike. Baba Joshi song e belai, Sokali homai phai sakba sinyak thu lei tukpong hangi semai soban singai si tanja ganglam ai ma laphan thu ya ai dai ba ni ba sha e dike. Minister na do e belai, Sokali homai chene ni ong hali no dai ba taulam thu phai chu si yuan hada pagai lak tha gan singai si khe ni ba sha e dike. Baba Joshi e belai, Sokali ami industries thu ga nying nyui ma kuai cham ok ba taulam thu lingan singai si mong nang thu ngai tai nye sha e dike. Shachang du do si ga sung ni sa mak thu cham nyok ai tan hu ni ba. Union Home Minister Amit Shah homai Assam ai Lachit Barphukan Police Academy lagai ap majami housing projects thu singai si chong nyam yong hong dike. Lai ki hi kon hada SCERT kubu advisor Kekhrielhoulie Yhome homai lailam ki hi kon haba ya bamai han tang hu ba hada nok nyu tai si gan singai si sham nyu long ba huk le si ni bai shai e dike. Hada do belai Nagaland Congress kung ami e belai, sini chinai ka maga gong hanai India amai langkham kanyu ba makung hada sakung nyu thu mang thu kan khe ba mong sang han dai dike. Akashvani Kohima kubu sina ba shachang thu bai do ba gai ni ba, na do i nyu hi ma shilin hada puni lai kung i lok ba kusu mai shachang mai ko kahan.